Bonjorn, benvengut! Siem un troplet de gent apassionaa d'art e d'instruccion que gòsta passar un tòc de temps en Val Mairo e, per tanti de nosauti, la chapèla de Sant Bastian es la fin de promenades, rencontres e charamlades fin da quora eren mainaa. L'es una guieja ben studiaa e conoissua, e alora encuei cercarem de contar-vos i detalhs gaire conoissuts per gatiar la vòstra curiositat. La fachada de la guieja i es pas sempre estaa coma la veiem. A la metat dal Sieiscent, un vesco en visita avia scrit d'aver-la vista sensa fenèstres e abo l'entrada facha mac da un cancèl de bòsc que laissava rubar lo chiar a far luce dedins. Polariem alora pensar-la en principi coma les chapèles de Buscha e dal Castlet de Stura, que mantenen encara la vielha strutura dal Quatcent e les son fornies d'una gròssa arcada ent la fachada que sirve da entrada. La chapèla facha sal bòrd de la via nos fai pensar que de còps i ambulants e i pelegrins porguessen fermar-se a mandar un pensier al sant. La gent avia pas en aquel temps deguna amistat a casa, e qui sap la meravilha e magari de còps la paur d'aquel que se trobava drant aquestes figures faches sus lo bianc fresc. Nosauti, eira, les veiem parelh, ma la gent dal Quatcent serè estaa ben impressionaa ai colors ben pien de vita dal pintre Joanin Baleison. Encara encuei, après tanti sècol, trobam a recéver-nos lo padron de casa, Sant Bastian, presentat coma un bèl jove biond, passat da 16 freches. En aut, la figura de Nossenhor Paire, serraa ent un cerchi, semea quasi un uelh abo la chicheta de tanti colors. Un gròs uelh dubèrt al mond que intra ent la chapèla, un mond que chama d'èsser gardat da les epidemies, da la pèsta ent al Quatcent e dal Covid 19 ent al 2022. I quatre que tiren les freches baten una succession de moviments ent al temps. Lo prim pia la frecha da la custòdia, lo second la pausa sus l'arc, lo tèrç l'ajusta a tirar e lo quart balotea l'arc entre les mans. Son de figures divèrses per lo vestiari, i chapèls, les pòses, ma aquò que i fan l'es mac una causa soleta. I murs d'aquesta chapèla nos fan veire doi monds que se afronten. A mancina, lo paradís, la citat dal cèl, que a la forma de una gròssa frecha miraa vèrs l'aut. A drecha, l'enfèrn. Al contrari dal paradís, qu'es una unica scena soleta, l'enfèrn es separat en quadres e ognun correspond a un pecat e a un demòni que tortura. A l'enfèrn i danats, tuchi patanuts, coma polarem veire, venen picats e martoriats dal demòni que tortura. Mac aquesta figura en prim pian a butat les mudandes, coma se i volesse ren oféndre aquí dal Quatcent que venen en visita. L'a una causa strana ai pè de Sant Michèl. A carcun la semea un compàs, a d'auti una cobia de gròsses chandeles que campen l'ombra dedins una finta fauda a forma de cubo. Lo pintre semea voler mostrar que sap ben usar i embrulhs de la prospetiva, l'invencion qu'èra en chamin a cambiar dal tot la pitura dal Quatcent. Sus la fin dal Quatcent, la gent parlava la lenga dal pòpol e mac i letrats saubien lo latin. Aicí lesem gola, qu'es en lenga dal pòpol. En latin i aurien devut scríver faucium, e après lussuriosi, avaricia, partisani, totes paròles nòves en aquel temps qu'èren per piar lo pòst al latin.